السلام علیکم، کی حال چال اے ویرو؟ امید کردے سبھ خیریت نال ہی ہون گے۔ اوہنے کہیا اک نیم حکیم سی، جو اوہدے کول اک عورت آندی سی، ماشاءاللہ بڑی خوبصورت، بڑی جوان۔ اوہدے کول نا جدوں اوہنے بیمار ہو جانا تے نیم حکیم کول آؤنا، تے نیم حکیم نے بڑا نا اوہدا غور نال نبض چیک کرنی، بڑا پچھنا دسنا تے بڑے احتیاط نال اوہدی دوائی دے۔ کچھ عرصہ ایسے طرح معاملات چلدے رہے۔ نیم حکیم نوں جیہڑا سی نا، اوہدے نال عشق ہو گیا، جیہنوں اج کل اسیں پیار کہندے آں نا، اوہ ہو گیا۔ جدوں وی اوس عورت نے اوس نیم حکیم دے کول آؤنا، اوہنے نبض پھڑ کے دیکھنی، نال اوہنے آہستہ آہستہ اپنے دل دا حال سناؤنا کہ مینوں تسی بڑے پسند او۔ کچھ عرصہ ایس طرح ہی معاملات چلدے رہے۔ ایس طرح ہون دے باوجود اوہ عورت شادی شدہ وی سی۔ اوس عورت دا اک بچہ سی تے اوہ حکیم نوں جدوں کتے بچے نے وی ٹکرنا نا، تے حکیم نے اوہ بچے نوں پچھنا کہ سنا، تیری ماں دا کی حال اے؟ اوہنوں میرا سلام کہیں۔ خیر، اوہ عورت بڑی دیر تک سلام برداشت کردی رہی۔ جدوں ایہہ معاملات سارے ودھ گئے نا، تے اوہنے اک دن اپنے بندے نوں بہایا تے اوہنوں سارا ماجرا دسیا کہ فلاں جیہڑا حکیم ہے نا، اوہدے کولوں جدوں دوائی دارو لین جائیدا نا، اوہ ایہہ حرکتاں کردا کہ اوہ میرا عاشق۔ اوہ عورت دا جیہڑا پیشہ سی نا، شادی ویاہ تے تک کوئی فنکشن وغیرہ ہوندا تے اوہناں تے ڈھول وجاؤن دا سی، اوہ ڈھول وجاؤندے سی۔ اوہناں نے نا اپنے بندے نال ایہہ گل کیتی عورت نے، تے جدوں بندے دے دماغ چ گل آئی، اوہنے اپنے رشتے دار وی سارے ڈھول والے سد لئے، یعنی کہ کوئی پنج ست بندے ڈھول والے سد کے نا اوہناں نے میٹنگ کیتی۔ میٹنگ کرن توں بعد عورت نوں کہیا کہ توں اپنے عاشق نوں بلا کہ اج میرا سائیں گھر نئیں اے تے اج توں نا آ جا مینوں ملن۔ خیر، حکیم بڑا خوشی خوشی بڑا تیاری شیاری کیتی، نہاتا دھوتا، لش پش ہویا، خوشبواں عطر لائے۔ لان توں بعد اوہ عورت دے گھر پہنچ گیا۔ جدوں پہنچیا نا، کچھ دیر اوس کمرے دے وچ بیٹھا، بیٹھ کے چاہ پانی عورت نے پیایا تے اوہنے کہیا، تسی بیٹھو، میں آنی۔ جدوں کچھ دیر گزری تے ڈھول والے اجلاس والے بندے وی آ گئے۔ اوہناں نے پچھیا دسیا، اوہناں نے فیر حکیم دا کیتا علاج۔ کچھ جیہڑے بندے سی ڈھول وجاؤن لگ پئے تے کچھ بندے جیہڑے سی حکیم دا علاج کرن لگ پئے۔ علاج ایس طرح کرن لگ پئے کہ حکیم جیہڑا سی نا، مار پئی حکیم نوں بڑی جیہی، بڑا جیہا حکیم نوں اوہناں نے کٹیا، بڑا علاج کیتا اوہدا۔ علاج کرن توں بعد حکیم نے بڑا رولا رولا پایا، ڈھول وج رہیا سی، کنے سننا سی پنڈ دے وچ؟ تے پنڈ والیاں نوں پتہ سیگا بئی ایہہ پریکٹس کردے ہوندے اپنے ڈھول وجاؤن دی، کوئی نویں شادی دے فنکشن واسطے۔ تے اوہ حکیم وچارا اوتھوں چھٹیا، اوہدی مرض دا عشق جیہڑا سی، عشق دی مرض دا اوہدا علاج جدوں ڈھول والیاں نے کیتا، جو حکیم وچارا اج وی جدوں کتے ڈھول وجدا سندا اے نا، جو تھر تھر کمبن لگ پیندا اے تے نال ایہہ ہی گل کہندا بئی کسے مرض دے عشق مرض ہے نا جیہڑا، عشق دی مرض، اوہدا علاج ہو رہیا اے۔